Kardom. Pini nelitum ladak political party angbong Congress I dolo, ASDC dolo, APHLC dolo, CPIML dolo, lapen ke socio-cultural lo student organization angbong ke KSA dolo, KMCA dolo, lapen uga demand asong angbong pen ke CCU da dolo, nelitum uga kas da dolo. Pini labangso joint memorandum kipi nangkok adim abang ke ake abang ke lahenlo. Karbi Anglong arlo inong kedo rong 33 arong si Meghalaya la Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council la isi a constituency along parlo pondet. Labang ke chokche, labang ke nelitum kadokave sitame khamkhelo, lapen ke khindelo, lapen ke ilitum Karbi Anglong emethang Autonomous Council do, emethang a EM do, emethang a CM do, emethang a MLA do, emethang a MP do. Sita alanglitum pini labangso alam chinilor, thekdunlor, arjulonglor sitame pini arni an sita alam ethe alanglitum ningjejelang. Lapen alam ethe konat ma kapile nang state government aphan sitame alanglitum kethan the. Lapen ke ha 1969 penta ilitum ke Assam along si doji pusi halabangso ahut anon puta Assam dodunkoklo. Laso Assam dodunkok pulote Karbi Anglong ke West East sitame part and parcel of the state of Assam. Sita laso angbong sitame pini state government atum sita ilitum abang aphan labangso alam abang ke alanglitum a state arlo si bang nangkilut nangkatengkheng marek ta alanglitum la matha ke. Lasi ilitum kadokave ta labangso alam oppose si pini memorandum epak pilo, lapen ke Karbi Anglong arat aphan jasemet pet ke lapu adui ahoi kedo arat aphan sitame halabangso non kevangji la Thangthang 21 arni Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council a election along ke amen le do pu sitame vote kejokdun vangveji aphan si nelitum kadokave pen chuningrilo, lapen laso kechuningri ateng si alanglitum dak rong asar do, rong ru asar do, sorkari sorkaman ateng sitame alanglitum laso ateng si rong asar aphan rat aphan thanpo pusi ningthel. Lasi non abang ke ilitum ining ichibi nai abang ke lahenlo, district pulote longlelo, state pulote longlelo. Pini jongsi labangso longle jongsi ave pulote ilitum labangso council konatlo kebi alam. Iphu angsong le chibi krai le keme kali. Ilitum non state kehang sita state longlok te iphu angsong le state ke keseng me kali. Longle ke dovek nai, lapen longle jongsi avelo pulote lake ilitum ason khei somar atum ke reng thekthe, reng un-e, lapen ke kereng nangji atovar masi akhei masi reng un-e de. Lasi labangso alongle la 10,434 square kilometer Karbi Anglong alongle, lake Karbi Anglong kedo Karbi, Dimasa, Rengma lapen akaprek non Khasi Jaintia Penar atum pen sitame labang ke ilitum achithe abong ateng. Lasi labang laso alongle abang ke kerai nang ke jasemet pet ke arpu ke council lo. Lato inter district, inter state a dispute lo, boundary pi ne alam ke state a subject pule puthu oi fit sita. Non emethang ahem arlo, emethang abiri arlo bang nangluchok pulote komat abiri ma, komat ahem ma, halabangso ahem, ahemphu, abiri ahemphu atum abang si reaction abang ke chepaklangvek nang. Ita pini arni an ta kopiloma ilitum Autonomous Council ke alamthe ethe chepaklangklelang, ilitum a MAC, ladak a MAC do, ilitum a EM do, ilitum a MLA do, ilitum a MP do, alanglitum pini arni an ta lamthe ethe chepaklang ke labang ke ining oi meme, ining kang meme, ining duk meme alam lo pusi nelitum matha. Mathalo, kamatha chot a kalilo, ahok lo, lasi pini bangso press meet pen neli alanglitum aphan chuningrilo, prapjin pen alanglitum methang alamthe chepaklang nai. Chok-et lo ke, pleng-et lo ke, ne pu-et lo ke, laso abang kalidet nai. Laso kechok kepleng kapithir klongji abang aphan alangli council pen kopima keklem ya sonan, state government aphan kopima kapachini ya sonan ta alanglitum pachini pesi klem nang. Lapen ke dak ke ilitum Khasi atum aphan sita kopiloma chuningri nangji alamthe abang ke lason helo, Khasi Jaintia le punoi, Penar le punoi, komat ma kedo atum aphan ta chuningri nangji alamthe ke lahenlo. Karbi Anglong ke, Karbi Anglong has a well-defined valid boundaries. And since 1951, we have not encroached in even an inch into the state of Meghalaya, into the area of Khasi Hills and Jaintia Hills. Lasi, that's why there is no dispute of any kind along the boundaries. Lasi, the inclusion of 33 villages, which are well within the valid notified boundaries of West Karbi Anglong is an, it amounts to a naked aggression into the territory of West Karbi Anglong. And that's why we appeal our Khasi brothers not to make such provocative move in future. Otherwise, a situation, unfavorable situation may arise. Khasi and Karbi has a long tradition of living together, a long tradition of a good neighborhood, and that's why we appeal the Khasi brothers to maintain this good neighborhood and the tradition of living together in the days to come. Lasi ilitum jasemet pet ke la boundary ke non ilitum abang ke kopima longle ke dolang apot lapu nangchiru joi nang ko alam abang apeta non Karbi atum kamatha ke, Karbi Anglong arat Karbi arat kamatha ke longle adang thepi ko hapu abang cheraidet hapu damjoi nang, lapu cheraidet hapu damjoi nang. Labangso aning angthin abang ke ilitum non thapthedet nangji. La 10,434 square kilometer alongle ke ruilemdetlo, ilitum achethe abonglo, laso achethe abong jongsi ilitum chekhang thekthe pulo tangte pirthe athak ke Karbi Anglong pu ke along aprek ke avelo. Lapen ilitum ke chiklo longpi, chiklo longso alongle pam keklo dam thegi kali. Lasi kedo-an Karbi arat aphan sita nang ASDC noi, nang Congress noi, nang BJP noi, nang APHLC noi, nahok a-party le do, nahok asong pen le klem sita non ason apor ahut abang ke ilitum above party politics ilitum vang un nangji, ilitum jakong isi, ning isi, ilitum chesong un nangji. Kardom. উপস্থিত আমাৰ প্ৰেছ মিডিয়া বন্ধুসকল, আজি আমি ইয়াত বিভিন্ন ৰাজনৈতিক দল আৰু সামাজিক সংগঠন, ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন তথা কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা বা তেনেকুৱা মহিলা সংগঠন আছে, KNC আছে, ৰাজনৈতিক দল হিচাপে আজি কংগ্ৰেছ আছে, APHLC আছে, ASDC আছে, CPIML আছে, আমি সকলোৱে যৌথভাৱে আজি আমি ইয়াত জিৰিকিনডেং তথা চচেং BDO ব্লকত আমি এটা মেমৰেণ্ডাম অৰ্পণ কৰিছোঁ। ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিছনাৰলৈ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, বিশেষকৈ বৰ্তমান যিটো পৰিস্থিতি, যিটো বৰ্ডাৰ এৰিয়াত যিটো ঘটিছে, বিশেষকৈ ৱেষ্ট জয়ন্তীয়া হিলছত এতিয়া তেওঁলোকৰ কাউন্সিল ইলেকশ্যন হৈ আছে। হয়, এই ইলেকশ্যনত আমি যিটো দেখিছোঁ, আজি ৱেষ্ট জয়ন্তীয়া হিলছৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে ইয়াত তেওঁলোকে জোৰ জবৰদস্তিভাৱে, জোৰ জবৰদস্তি কৰি তেওঁলোকে ইয়াত বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং ভিতৰত আহি পেলাই তেওঁলোকে বিভিন্ন গাঁওবিলাক তেওঁলোকে সামৰি পেলাই এই ৱেষ্ট জয়ন্তীয়া হিলছ ইলেকশ্যনত তেওঁলোকে ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰিব বিচাৰিছে। সমষ্টি হিচাপে বেৰটো মুকৰৌ, বেৰটো মুকৰৌ বুলি শুনিছোঁ। এই ইয়াত তেওঁলোকে জোৰ জবৰদস্তি, জোৰ জবৰদস্তি তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলং সোমাই পেলাই, কাৰণ কাৰ্বি আংলং এৰিয়াৰ ভিতৰত তেওঁলোকে জোৰ জবৰদস্তি, ফৰ্চফুলি তেওঁলোকে ইলেকশ্যন অনুষ্ঠিত কৰিব বিচাৰিছে। গতিকে আমি গোটেই দল সংগঠনে আমি দুঘোৰ প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। তেওঁলোকে, এইটো হৈছে ইণ্টাৰনেশ্যনেল যিটো বাউণ্ডেৰী, যিটো ষ্টেট বাউণ্ডেৰী, তেওঁলোকে এইটো উলংঘা কৰিছে, তেওঁলোকে ভায়লেট কৰিছে। আহিব নোৱাৰে তেওঁলোকে। এইটো well defined, it is a inside of Karbi Anglong. গতিকে কেনেকৈ তেওঁলোকে ইয়াত ইলেকশ্যন অনুষ্ঠিত কৰিব? গতিকে এইটো উলংঘা কৰিছে। কিন্তু আমি দেখিছোঁ আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন তৰফৰ পৰা, law and order তৰফৰ পৰা তেওঁলোকে নীৰৱ ভূমিকা পালন কৰিছে। ইভেন আমাৰ ইয়াত যিটো কাউন্সিল, অট'নমাছ কাউন্সিল, ইয়াত হেৰি আছে, বৰ্তমান যিটো বিজেপি শাসিত কাউন্সিল আছে, আজি ইয়াত আমাৰ ইলেক্টেড ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভবিলাক আছে, আজি এমপি আছে, এমএলএ আছে, আজি ইয়াত কাউন্সিলৰ মুৰব্বী আছে, চিইএম আছে। কিয় তেওঁলোকে নিমাত নীৰৱ ভূমিকা পালন কৰিছে? তেওঁলোকৰ নীৰৱ ভূমিকা, তেওঁলোকে মাত নামাতাটো, নীৰৱে থকাটো কি বুজাইছে? কি তেওঁলোকে ইলেকশ্যনটো অনুষ্ঠিত কৰিব বিচাৰিছে নেকি? তেওঁলোকে এই পদক্ষেপ যে মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্টে কাছিল যিটো ৱেষ্ট জয়ন্তীয়া হিলছে যিটো পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিছে, এইটো ছাপোৰ্ট কৰে নেকি? বৰ্তমান কাউন্সিলে ছাপোৰ্ট কৰে নেকি? এইটো মই সুধিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, গতিকে শীঘ্ৰে এইটো বন্ধ হ'ব লাগে, ষ্টপ হ'ব লাগে। আৰু election by anyhow, any cost, এই ইলেকশ্যনটো যাতে অনুষ্ঠিত কৰিব নোৱাৰে, তাৰ কাৰণে কাউন্সিল বা ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিব লাগে। মই সেইকাৰণে কাউন্সিল অথৰিটিক বা আমাৰ ইলেক্টেড ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভসকলক মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, তেওঁলোকে শীঘ্ৰে, ইমিডিয়েটলি, যিহেতু এইটো ষ্টেট মেটাৰ হয়, হোম ডিপাৰ্টমেণ্ট আমাৰ তাত নাই, গতিকে হোম মিনিষ্টাৰ, এতিয়া যিটো হোম ডিপাৰ্টমেণ্ট, এইটো চিফ মিনিষ্টাৰ নিজে দায়িত্ব গ্ৰহণ কৰি আছে। গতিকে ইমিডিয়েটলি আমাৰ এমপিসকল, এমএলএসকল, আমাৰ কাউন্সিলৰ মুৰব্বীকেইটা, চিইএমৰ পৰা আদি কৰি তেওঁলোকে আজি ৰাতিৰ ভিতৰত, আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, এই প্ৰেছ যোগেদি আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, তেওঁলোকে আজি ৰাতিৰ ভিতৰত চিফ মিনিষ্টাৰৰ ওচৰত যাব লাগে। তাত গৈ তেওঁলোকে গোটেই কথাবিলাক অৱগত কৰিব লাগে। আৰু এখেতকে ৰিকুৱেষ্ট কৰিব লাগে, ইমিডিয়েটলি ইণ্টাৰভেন কৰিব লাগে। তেওঁলোকৰ যিটো কাউণ্টাৰপাৰ্ট মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত আলোচনা কৰিব লাগে। আৰু কাউন্সিলে অফিচিয়েলি তেওঁলোকে প্ৰটেষ্ট কৰিব লাগে, লিখিব লাগে। প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী বা চিইএম লিখিব লাগে to the West Jaintia Hills যিটো অথৰিটিক লিখিব লাগে যে এইটো আপোনালোকে যিটো ৱেল ডিফাইণ্ড কাৰ্বি আংলং টেৰিটৰীৰ ওপৰত সোমাই পেলাই ইলেকশ্যন যিটো অনুষ্ঠিত কৰিব বিচাৰিছে, এইটো হৈছে এইটো ভায়লেশ্যন। আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ বুলি এটা প্ৰটেষ্ট, এটা চিঠি লিখিব লাগে। সেইকাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ আমাৰ এমপিসকল, এমএলএসকল, আজি ৰাতিয়ে যাওক, এতিয়াও সময় আছে। 21 তাৰিখ ইলেকশ্যন অনুষ্ঠিত হ'ব। গতিকে আমি বিৰাট আজি আমি ক্ষোভ প্ৰকাশ কৰিছোঁ, আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ সেইকাৰণে। কাৰণ আমি মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ, আজি ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিছনাৰক দিছোঁ, আজি আমি চিফ মিনিষ্টাৰক দিছোঁ। কাউন্সিলটো মানে যোনে কাউন্সিলকো আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপোনালোকে ওলাই আহক, আমি আপোনালোকৰ পিছে পিছে আছোঁ, আপোনালোকক সমৰ্থন কৰিম। কিন্তু আপোনালোকে নীৰৱ ভূমিকা পালন কৰাটো আমি সহ্য হোৱা নাই। নীৰৱ ভূমিকা পালন কৰা মানে কি আপোনালোকে ছাপোৰ্ট কৰিছে নেকি? এই যে যিটো ইলেকশ্যন যে কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতে সোমাই পেলাই জোৰ জবৰদস্তি ইলেকশ্যন কৰিব বিচৰাটো, অনুষ্ঠিত কৰিব সমৰ্থন কৰে নেকি? ইয়াতে প্ৰশ্ন আছে। গতিকে মই এই প্ৰেছ যোগেদি এইখিনিয়ে ক'লোঁ।